Final score, St. Andrews 14 and Lake Highland Prep 8. Fans are reminded to please stay off the field. Number 15, Grant Mahler. Number 16, Andrew Dillon.